Ya, wä nɛy dhɔr ciek mi kuur. Mi ca ŋi̱eec ɛ man. Ji̱n ciek diaal cɛ kɛ rialikä kɛ ti gɔw. Ai, thilɛ riɛk bä. Lar ciötdu mama. Cɔalɛ Nyan Ja̱a̱. Ɛ jɛn. Ciek ɛ pay ruac in täämɛ, nyaadu. Ɛ nyaadu. Ɛ ni ji̱n ŋi̱i̱cɛ. Kä jɛn, ɛ jɛn wa̱a̱ thi̱n. Ɛ jɛn, ku bet. Ɛ jɛn wa̱a̱ thi̱n, ku nyal mi ca kuɛn, mi cɛ wä ciëŋdɛ, mi cɛ lät, mi cɛ kɛ wä duer. Ca ja̱ jiök i̱ ka̱n i̱ ŋi̱eec ɛ man. Ɛ jɛn. Mi dan ci jiö nyamɛ nyaadu ci ciek gatdu. Ɛ jɛn. Ciek gatdu deri yɛ ŋi̱eec. Ɛ jɛn. Nyaadu kui̱ ni ŋi̱eec ni nɛnɛ. Ɛ jɛn. Bɛ wä, bɛ wä, bɛ wä. Män mɔ bɛ män cɔw. Ɛ jɛn. Bɛ ti gɔw bɛ kä wä la̱t. Ɛ jɛn. Ciaŋ la ba luth. Ya. Ya. La ba luth. Wä nyaadu mi ca kuɛn cɛ wä dhɔrɛ. Cɛ wutdɛ cɛ wä luɔth. Ciɛn ciaŋ gɔaa. Ɛ jɛn ciaŋ gɔaa. Ɛ jɛn ciaŋ gɔaa. Rol yɛn ɛ po̱o̱c. Do̱r ɛmɛ, mɛ kuɛl te rɛydɛ mɛ. Cɛ po̱o̱c gaatkä. Na mi jiääk ɛ lätdɛ ɛn täämɛ. Kä ja̱a̱ŋ ca lät ɛ ri̱cdɛ na. I̱ yɔɔk kɔn nɛy di̱t di̱t ti bi nɛy ku liɛŋ bi raan wi̱cdɛ käp guur ɛnɔmɔ dee lɛ. Ram mi ka̱a̱ŋ ŋi̱eec ɛ man. Kɛ tetdɛ, kɛ lɔcdɛ. Ciɛ ka luäŋ ɛnɔ. Ɛ tɔ̱. Ram ca kul ŋi̱eec ɛ man, kɛ lɔcdɛ, kɛ tetdɛ. Ɛn jɛn cia kul wä jiäk cieŋ. Ɛ jɛn. Mäni ɛ nyaadɛ mɛ ci rɔ go̱o̱r cieŋ bä. Bɛ wä la̱t ni ŋɛ te ri. Ken rɔ pal paat ɛ nɛnɛ mɛ ŋäc ma la̱tdɔ. Lät kɛ kɛɛl kɛn man, kɛn man, kɛn man. Gɔaa kä ji̱n mëë bi nyaadu kulɛ bä ŋi̱eec, ɛŋa mi ŋi̱i̱ci? Ɛ maar. Ɛ jɛn. Kɛ cia nuɔrɛ ɛ walkä. Mi kuɛn kɛ nyaadu mi ci luäŋ kɛ ŋi̱i̱cni. Ɛŋu la lɛl i̱ cäŋ kuën ɛmɔ? Mi la lɛl mɔ. Ji̱n man nyaal. Lɛ tëë thim lɛl i̱ diɔ̱ɔ̱n. Kä kɛ caap kuën diaal kä la lätikɛ. Ɛŋu bi lɛl? Lätikɛ kɛ waa. Ɛ jɛn. Wäni. Kɛ ciɛ nyaadu. Woi kɛ kɛ mi cam. Kä wut ɛ luaak. Kä wut ɛ luaak. Kä cɛ ji̱ nɛn. Ɛ ŋäc kä ŋɔaani nɔmɔ wut. Ɛ jɛn. Bikɛ moc kɛ mi yiëë kɛ mil mi tɔt bi ɛ ɣöö kɛnɛ. Ɛ jɛn. Ɛ ŋäc kä ŋɔaani nɔmɔ. Mi ji̱n cieŋ mi dɔaar ci kuën kɛnɛ gua̱n nyaal cikɛ dee luäŋ. Okay. Ila luäŋ kɛ. Ɛ jɛn. Ɛ jɛn. Bɛ te cɛ inɛn ɛ gua̱n nyaal. Kä kɛ ciɛ nyaadu. Kä ba ji̱ ŋɔ. Ba wee yä tëë kɛ man nyaal. Ɛ jɛn. Ɛ jɛn. So, ɛŋu ti ku la̱r ri̱c ɛ thia̱kdiɛn, mɛ daap gaat ti cɛ ŋi̱i̱c? La ya la̱r yɛn gat dee. La̱r yɛn. Ɛŋu la nup mi ti la̱r kɛ? Ri kɛ jiötdi. Ɛ ɣän. Thil mi dee ku cak lɛ kac bä la̱r kɛ. Kɛ ɣöö ca raan luth ɛ nyɛ cieŋ ɛmɛ jɛn luth ɛmɔ. Ɛ jɛn luth ɛmɔ nyamɔ. Ciɛ man ɛn ɛmɛ. La̱r yɛ duɔɔl bä. Ɛ jɛn. Pee kärɔɔdä. Pee kärɔɔdä nyaadä. Mi cɛ nyaadä diɛ. Lärɛ nyaadä duɔ̱ɔ̱r kä la̱rɛ jɛ duɔ̱ɔ̱r. Okay, ji̱n bi nyaadu la duɔ̱ɔ̱r. Nyaadu bɛ nyaadɛ wä la duɔ̱ɔ̱r. Bi nyɛ nyaadu bɛ nyɛ nyaadɛ wä la duɔ̱ɔ̱r. La, mi la dee ji̱n i̱ ba ram ŋi̱eec man. Ɛnɔ. Kɛ tɛri. Kɛ ji̱n ca i̱ ŋi̱eec mamadu. Ci nyaadu la bä ŋi̱eec, bi nyaadu bɛ nyaadɛ wä ŋi̱eec. Ɛ dee jɛn dee nɔmɔ jɛn wä wä. So mi lär na wä a ram mi nyaadɛ ŋi̱i̱c. Inɔ. Ori yɛ mɛ ci dee lɛ wä bi gat cieŋ mɔ bi wä yɔ. Kä nɔmɔ kä mɛ duer. Thilɛ kä ri yɛ mɛ. Gaa lɔŋ. Kä ri da mɛ da la wi wu nɔmɔ jiäk. Kä bɛ liŋ. Ɛ jɛn. Wen bä pek kä nyaadɛ nɛ mɛ pa jiɛn. Gaa, shukran. Kä ŋɔrɛ te puɔ̱ny kalɛ cɔalɛ di? Cɔalɛ daŋ daŋ. Oh, jɛn da̱ŋ da̱ŋ nɔ. Cɛ kueer da̱ŋ kiɛ ŋuɔ̱t. Cɛ kueer. Oh, jɛn ɛn tɛkɛ dɛy. Okay. Nɛmɛ jɛn waŋ da̱ŋ da̱ŋ nɔ. Ɛ da̱ŋ da̱ŋ mɔ tɛkɛ wɛɛ, tɛkɛ dul. Tɛkɛ car. Ala tɛkɛ biɛl ti go̱o̱l. Tɛkɛ biɛl ti. Dɔdɛ kin dɔdɛ ni. Ala ŋɔr la pe ŋɔr kä kɛ cɔl. Okay. Nuɔmɛ ca yɛ pith rɛy kakä kueŋ ni ɛ puɔ̱ny kal. Oh. Okay, daŋ daŋ. So nɛ mɛ ŋɔr mi cɔl i̱ daŋ daŋ. Jɛn mi ca wä thal yɛ la thal yɛ kɛɛl kɛ ŋu? Jɛn. Okay. Yeah. So ndɔmɔ bakɔ lo̱c jɔk kin i̱ ben dhɔr man dɔŋ kɛn nyaatdɛ dhɔr ca rial kɛn ni raar ɛmɛn rɛydɛ dhɔr cieŋ nuɔr. Dhɔr mɔ ba. Shukran.